Abachî, abaisser. I s'a abachî pa d'vant lèy. Il s'est abaissé devant elle. Èbalâdje, emballage. In èbalâdje di papî, un emballage de papier. Abate, abattre. On vét d'abate èl gros âbe. On vient d'abattre le gros arbre. Bawer ou abawer, aboyer. Èl tchén bawe branmint. Le chien aboie beaucoup. Âbe, arbre. Dj'é planté in âbe dins l' djârdin. J'ai planté un arbre dans le jardin. ABCD, alphabet. Dji conè bén m'n ABCD. Je connais bien mon alphabet. Abruver, alerter. Il abruve tout l' coron. Il alerte tout le quartier. S'abind'ler, former une bande. I va s'abind'ler al vile. Il va former une bande en ville. Abîye, vite. Abîye, l'autobus arive. Vite, l'autobus arrive. Abatwêr, abattoir. I mwin.ne ès vatche a l'abatwêr. Il mène sa vache à l'abattoir.